Hello, ripengrang, sakantikon nimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarik de 7, 5 month, 2026 mo. De da·alnaba anga na·simana angni formulaoniko ra·baenga. Jemangan na·sima angni formulako salanti kal·na sika kal·na gita man·agenmo. Da·alni isaprangko on·na skang mijalni resultko bang·gija niplatna, mijalode first-o beta kal·a, 61 kal·amo. 61 kal·a, second-ode 76 kal·ane, 76 kal·a. Ian angni jumangko first, second kal·aia, anga na·simana jumangko namen rongtale aganatachim, chipu mangsako doka, aro me·asan dokanigimin 66 soknaba donganima anga na·simangna piatachim. Aro ia 61-koba anga na·simangna sure on·a mijalo, 16, 61 dakemang sure on·amo. 61 dakemang. Ian na·simangna mijalode 100 percent jumangan namen success ong·a. Jemangan jumangko ra·a na·simang mijalode man·engnaba donga. Anga na·simangna 6 house-niko on·achim. 6 house-niko na·simangna hit number-o on·achimo. Indiba anga na·simangna 61-kode jumangniko namen sure on·ata. De, gitalba manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e rona pachina sakantikon molmolamo. De, da·alni house-ko anga na·simano on·atna. Da·alni house-to de, da·alni house-to de 2-ko man·ane. 2-ko man·a. 3-ko man·a. Ending-ode betako man·ana. 5, 6. 5 aro 6-ko man·ane. Jemangan na·simang house ra·na sika 2 ming 3-ko ra·bo. Ending-ni na·simana 5 ming 6-ko ra·bomo. Jemangan na·simang house ending-oniko tari kal·na sika tari kal·bomo. Ripengrang ia house ending-oniko tariode guti mingchigni gapgen, skanggipa na·simang 23, 32, 56, 65, 35, 53, 26, 62, 25, 52, 36, 63. Iako na·simang iano kal·na de guti mingchigni gapgenmo. De saksa mande mijalo comment ka·engachim. Video-ko kan·dikatbonimo anga na·simana kan·dikatna joton ka·enga, jemangan na·simang kal·na sika kal·aibomo. De, da·alni pial number-ko anga na·simana ra·baenga. Da·alni pial number-ode anga na·simana 22-ko ra·baenga. 33 aro 77. 88, 55. Iako na·simang pial number-oniko de ra·bone. Da·alni pial number-ode na·simang uniko de 22-ko ra·eni aro ia 88-ko ra·enimo. Jemangan kal·na sikachim kal·na gita man·aigen. Apsan dake anga na·simangna hit number-koba ra·baenga. Jemangan hit number-ko, direct number-ko ra·baenga. Da·alni direct number-ode, jemangan direct number kal·na sikachim na·simang kal·na gita man·gen. Direct number-ode na·simana 7 house-oniko select ka·ba, 79, 74, 73, 70, 71. Iako na·simang ra·e nina gita man·gen ne. Ripengrang, unikode na·simangna angni formulani gita ia 79-ko on·atenga. Ia 73-ko on·atenga. De apsan dake anga na·simangna hit number-koba ra·baenga. Jemangan hit number kal·na skachim kal·na gita man·gen mo. Da·alni hit number-ode na·simangna 8 house-oniko ra·baenga, 85, 82, 84, 80, 81. Iako na·simang ra·e nina gita man·aigen ne. Ripengrang, unikode na·simangna angni formulani gita ia 80-ko on·atenga. Ia 82-ko on·atenga ne. Ia minggniko na·simang ra·e nina gita man·aigen. De, da·alni isaprangde iarangan anga na·simangna videoko ka·nikatna gita ta·rake tariaha. Ripengrang, anga mijatamo na·simangna jumangkode namen rongtale niktaia mo. Na·simang kal·e ninakode kal·e nibo, mijaloba jumangode na·simangna ia 61-ko anga pi·e on·ata aro sebo on·ata, 100% success ong·e man·a mo. Ia 61 donga. Aro second-oba na·simangna second-ora baita kal·ana. Ian angni number, angni on·atgipako na·simangna jumang nikgipakon kal·a mo. De, ripengrang, mijatamo angni jumang nikgipade indake nika, da·ode chibimara namen wariana mo. Ia chibima warigipaonikora na·tok makkal dokengana, na·tok makkal dokako sawakora ia kokcheng bi·sachi sawakora na·chiko manggni man·bana, mangsara chona, mangsara dal·a mo. Da·ode iako jakasini jaksirangchi rim·e nienga, namen iara gitikenga mo. Mangsakoba rim·e nienga, mangsakoba rim·e nienga. Na·simang ian jumangko pi·e ra·e ninakode, ia jumangko nikani somoide 1 bajirang ong·naba dongakon, na·simang dake pi·e ra·e ninakode, ra·e nibo. Angni uiani gita, angni changani gita anga na·simangna jumangko pi·ate nina. Ia jumangde na·chide, na·chi manggnide na·simangna gni ong·naba donga mo. Na·chi manggnide gni ong·naba donga. Haida 8 re·genma. Ia chi waride na·simangna 8 ong·gen. 84, 48 ong·gen ne. Ia kokrengde, kokrengde 0-ba re·naba donga, ong·jaode 4 re·gen mo. Ian 84, 48 aro 08, 80 dake ra·na man·gen. Aro 4, 4-ba re·naba donga mo. 42, 42, 24-ba ong·naba donga ne. Indake ong·naba donga. Aro na·simang ra·nakode ian chide 8 ong·gen, 82 ong·gen mo. 82. Ia chiba namen kimilbiaha mo. Makkal dokengana. Jemangan na·simang jumangko pi·e ra·e nina ska, ra·e nibo. Mijaloba anga na·simangna chipu mangsako saksa mandeni dokako aganata, uan na·simangna first-oba ikon kal·jok, second-oba ikon kal·a mo. Anga second-ode 67, 76 pi·e on·giparangba donga. Aro 61-ko saksa mande comment-o pi·atgipaba donga. Angaba na·simangna 61-kode namen pi·e se on·ata, mijalo 100% success ong·a mo jumangode. Jemangan na·simang jumangko ra·na ska, ra·bo. Jemangan isapko ra·na ska, na·simang ra·na gita man·gen mo. Anga bang·batanan Tura jolni manderangna phone ka·e sing·atgiparangnaba, house-ko name sing·atgiparangnaba aganata. 7, 6 aro 0-ko ra·aibo. Ian house-de, angni house-de niming, anga aganata bang·batan. Indiba mikka waani, an·tamango mikka waani gimin bang·batan ibai ra·na man·jajokna, ong·achim nang·ni aganata niming. Indiba anga ending-kode aganatja, house-kode namen aganatachim mo. Jemangan na·simang house-ko ra·nakode ra·aibo. Jemangan ending-ko ra·na ska, na·simang ending-ko ra·nakode ra·aibo, angni house ending on·ataniko jemangan ra·na ska, ra·aibo mo. De, ripengrang, jumangrangde iarangan. Na·simang jumangko pi·e ra·e nina skode, jemangan jumangko pi·e ra·e nina ska, ra·e nina gita man·aigen mo. De, da·alni videode iarangsan, nisoba sakantikon mitela.